وە ناو خودای گەورە و مەهرەبان. تەماشاکەرەیل عەزیز، خوەشاڵم جارێک تر وەلدان یەکەو گرتیم تا ئێدامە بێن وە باسەگانمان، وە باس کوردەیل فەیلی و ئەو مەشاکلە و ئەو قەزایە وە سەریان هاتگە و تاریخیان. ئیمە لە حەلەقەی پێشوو باس هن کردیمن، دەور کوردەیل فەیلی لە ئەحزابەگان. ئیمە چیشتێ تر لازمە لە فکرمان نەچوو، دەوریش داشتن لە ئەحزاب دینی، یانێ لە حزب دەعوە. ئیمە زانیمن، یانێ یەکی چوو شێخ محەمەد سەعید نوعمانی یا یەکی وەل، خودا ڕەحمەتی بکە، هن بویە، محەمەد باقر سەدر. یانێ وەختێ ئەو خۆ مؤسس حزب دەعوە ئەو بی، یایش وەلیان بی. فە حزبەیل ئیسلامی هەم کوردەیل خوەمان وەلیان بین و گشتی، یانێ مشارەکە وەلیان داشتن و لەلیانیش ئێعدام کریا. بەشار ئێعدام کریا، بەشار کوڕ حەجی فەیزەڵا بی، خودا ڕەحمەتیان بکە. مهندس بی و هن بی، فە عائلەی حەجی فەیزەڵا تەسفیر کریان را ئێران. ئەو لێرە مەن، هن کرد، یانێ ڕاسی نضال کرد و هن کرد، فە کوشیا، خودا ڕەحمەتی بکە. و دیریمن فرە کوردیش هەمن جەماعە لە هن حزب دەعوە بینە، ئێعدام کریان. لە ئەو چیشتەیلێگ کوردەیل فەیلی زیاتر مشارەکە لێ کردن و تاریخ تەسبیتی کرد، ئەوە بی دویای مؤامرە، یانێ 14 ڕەمەزان، وەختی بەعسیەیلە لەبان عەبدولکەریم قاسم مؤامرە کردن و حکومە گرتنە دەس. کوردەیل فەیلی لە بابی شێخ یەکەم مەجموعە بین گە مقاومەی حکومەت کردن. مقاومەی حکومەت نە ئەو وەختە، یانێ مقاومەی ئەی جەیشە هنە کردن. و خوەیانیش، یانێ ئەو قووەتە نیاشتن بیشی سلاحیان و جەیشیان و یا چیشتی، ملیشیات بیاشتن. هەم مەجموعەیەک بین و یانێ چەن رووژی مقاومە جەیش کردن و مقاومە بەعسیەگان کردن. تا حەدێک، یانێ نەتوێنستن بانە ناو عەگد ئەکرادە و هن بکەن، یانێ مقاومە داشتن. کوردان خوەمان مقاومەیان فرە قەوی بی. حەتا تا حەدێک ئەگەر، یانێ یەکێ وە فکریان بوو، یانێ لەبان حەجی جواد شەکەرچی منێک هەسە، شقەیەک هەس، دانە لێ وە مەدفەع، کوناگ لە تی بی. مە دویای ئەوە چیمن تەماشا کردیمن، کوناگ گەوراگ لە دیوارەگە ڕمانی و مقاومە. یانێ ئەوە مقاومە کرد کی بیون، یانێ تفەنگی داشتن، ڕەشاشێ، چیشتی، یانێ دەوانچە، یانێ سلاح، ئەو سلاح نەیون مقاومە جەیشی بکەی وە دەبابە و هاتنەسە ناو و جەیش منەظەمە و هنە و گشتێ. فە یانە مقاومە کردن و ناویانیش کەفتە تاریخ. لەوانە لە ماڵێ، ماڵ وتنە پێ ماڵ خاڵینە. خودا ڕەحمەتی بکە، خاڵینە داڵگ فەیروز حاتەمە. فەیروز حاتەم ئیسە بەرنامەج قەد تەقدیم کە لە عێراقیە. و براگەێ فوئاد، خودا ڕەحمەتی بکە، ئەو فوئادیش وەلیان بی. یانێ ئیمە کوردەوان، یانێ ناوەگانیان ڕادان بیشن تاگەر، یا را تاریخە ئەی چیشتە تا تاریخیان بمینێ. فوئاد خاڵینە بی، کامل کەرەم بی، کەریم مەحموود عەلی پاشا بی، ناوی نان، خوێ نازناوی داشت، کەریم دەعبولە. فرە بلیمەت بی و شجاع بی و هن بی. فە یانە گشتی مقاومە حکومەت کردن و چەن رووژیگ نەیشتن هن باک و دویای وەیشی وەختیگ هاتنە ناو، بەعسیان هاتنە ناو عەگد ئەکراد و بابی شێخ، هەر چیگ پیاگ بی گشتی بردن حجزیان کردن. حجزیان کردن لە مەرکەز شوڕتەگا و ژنان بردن خستنە شێخ عەبدولقادر و یانە، یانێ تا ماڵەیلیان تەفتیش بکەن و بکەن، لێوا وە سەر مەردم هاتن. فە مە وتمە، یەی جوو وتمە کەریم، خودا ڕەحمەتی بکە، وتمە پێ، وتم تو چی، یانێ خلاص کردی لە دەس، یانێ من زانستم چە کردگە، چە نەکردگە. یانێ مقاومەیە وەن کەریم معروف بی، یانێ وتن کەریم دەعبولە، دی ناو داشت. وت وەڵا حجزم کردنە لە هن، لە وەرە سەدە و ساهنیگ بی، سجنی بی، وتنە پێ خەلف سەدە، لە پشت سەدەگە. وت هاتن چرین کەریم دەعبولە. وت من ڕا خوەم سکوت کردم. لأن وت وەختێ قایمە هنەگان، قایمە من نەنووسانەسێ کەریم دەعبولە، نووسانەسێ کەریم مەحموود عەلی. وت وەی شکڵە گیان خلاص کردم. فە ئەوەل ما، یعنی ئەو وەختێ عەفو بی، هەم چی بی، دەرچگ، راسەن وای چی، نەمەنێ لە عێراق نەمەنێ، چێ را دەیشت، دیا هاتەو، یعنی هن بی وەرجە دو سێ ساڵیش، دو ساڵ یمکن و ئەمر خدا کرد. مهم، ئێ قەضایە هن باب شێخە، یعنی منە فکر بەعثیەلەگە و انتقام لیمان سەنن دوای ئەوە. لە حرەکەی تریش بی، یا مناڵێل کردنێ. یعنی بزان ئیمە مناڵمان چەنی زیرەکە، چەنی شعور قومی دیریک، چەنی روحیە دیریک، یا 11 نەفەر، 11، یعنی یەکێنان براگە خۆم بی، لە سەف 3 متەوەسطە بی. لە 3 متەوەسطە بی، یانە نیشتنێکە و حزبێ کردن. 11 نەفەر، 11 مناڵ هەن مدرسە، سەف 3 متەوەسطە حزبێ بکەن. چه عقلیە نیەزانم، یعنی ئەو وەختیشە، یعنی خەتەر بی لە ساڵ 77. یعنی مە تەمەزە یەکی ها وەلیان، یعنی هەر وەل خوان ناو حزبەگەیان، براگەی ها لە ئەمن. یانە هەر چی کەن خەوەر ئەمن کەن. ئەو ئیشێرا براگەی، براگەی خەوەر ئەمن کە. یعنی هیچ چیز سرێک نیاشتن. هەر چی کار کردوین دەرچوین. خوان هیچ نە، گوت مناڵن، یعنی چە توان بکەن. خو نیەتن بچن مقاومە بکەن، ئایم بکوشن، هن بکەن، 3 متەوەسطە چە توین بکەن. فە یانەت پێنووسێن چون بەس منشور بەش کردوین لە ناو عەضەمیە، یان لە شارع فەلەستین، لە کورە یانە کردن و یانە هەن خوان کردوین، شەباب فەیلی کوردستانی، چیتی لەوان ناو خوان ناوین، 11 نەفەر بین. ئیسا، یعنی، دی لە 77 دەنسە گشتی گەوران و بردنیانە مەحکەمە، مەحکەمەی ثەورە، حجزیان کردن براگەم تقریباً 4، 5 ماه، بردنیانە پشت سەدەگە و دواخر لەو فضەیلیە. بردنیانە فضەیلیە و دواخر بردنیانە ڕا ئەبو غرێب، لە ئەبو غرێبیش بوین، یعنی مە حەقیقە یان دەست شوردی بود، یان ئێستا ئعدامیان کەن. زەمان سەدام کی تونس قسە بکە. سەدام جارێ معاون بی، نائب بی، ئەحمەد حەسەن بەکر ڕئیس بی. فە وتیم، یانە خودی خدا، یعنی، لیان ستر. یعنی مە وەختێک لە دڵم نەتوانستم بچمە ڕا مەحکەمەگە، بەس وتم ئەگە هەر بیشن مؤبدیش حکمیان دانە، بەس ئعدامیان نەکەن. یعنی ئەگەر یەکێ حتی مؤبدیش بوو، ڕوژی عەفوی تیای چیشتی تیای هەر دەرچوو. لکن وەختی ئعدام کریا دی لە دەست چوو. وەڵا محامی گرتیمن و ئەو وەختە و هەن و، یعنی فرە محاولات کردیمن. فە هاتن چە کردن؟ وتن یارو خاون فکرەگەسە، صادق مەولاییە، ئیسا لە ئەربیل. ئەو خاون فکرەگەسە، ئەو حکمی دان 4 ساڵ. یان گشتیان دەرکردن، یان وتن یانە هەن بینە، مناڵ بینە خەڵەتیانە، لێوا هنی کردن، وەی شکڵە کردنە ئەی قاڵبە. وت حتی وەختێک مەثەلەن ڕا تحقیق بردنەسیان، وتن یانە فەریق هەنن، توپانن، هاوردنەسیان. نگری من ها ئەشن، یان شێوا 15، 16 ساڵ عمریان بیا و 14 ساڵ لێوە. یعنی ئێ ئەنە، یعنی تا ئیسە نەکریایە. وەلو من یەک جار نەشر ناوەگانیانیش کردم، گشتی لە جەریدە و باسیان کردم. و ئیسە لەلیان، یەکیان عەمید کلیە هەندەسەسە، نەبیل، و سەعد مهندسە، و یعنی گشتی بین، ماشاءالله، گشتی ڕەسین و چین. و لیانیش هەس هانە خارج. و مهم، یعنی ئێ فکرە داشتن و ئێ روحیە بی لە ناویان. فە ئیمە گشتی مردم، وەختی ئەو ماتۆڵ کوردە، هەر ڕۆحیە کوردی هەر لازمە داشتو. کوردیاتی داشتو. وەل ئەوەیشە ڕۆحیە ئەنە و وەتەنی داشتو. ئەرا نیشتمانێ، ئەرا ملەتێ، ئەرا قەومیە، ئەرا دینێ، ئەرا هەر شێ. یان هەر کە هاتەوە ڕێگە و ئەوەگ ئیسلامیە وە ڕێ دین، ئەوەگیش عەلمانیە، حزب عەلمانیەگان بین. و تا لە فکرمیش نەچوو، شخصیەی تر داشتیمن لە کووت، جابر غوڵام وتنە پێ، خودا ڕەحمەتی بکە، جابر غوڵام هن بی، عضو بی لە حزب ئەوسا وتنە پێ وەتەنی دیموقراتی. یعنی ئیمە ئەوەی جابر غوڵامیشم، دواخر جابر غوڵام تەسفیری کردە، هەم سەفری کردە ڕا ئیران. حتی یاخو معروفە، و یعنی یەک پیاگ معروفی بی لە کووت، گشتی کووت ناسینە و گشتی احترامی گرتن. و دائما، یعنی شخصیات عراق گشتی لە لای بین. حتی یەکێن بین، دوان وەزیر بین، لە هەن وەزارەت دەریان کردوین، یان چە بین، هەر دائما نیشتنە لای ئەو. یعنی ناونەیە مەکتەبی داشت، هەن بی خۆی وەکیل کەربەلا بی، لکن مەکتەبەگە گشتی ئەشکاڵ ئەلوان مەردم لە لای نیشتوین. یعنی حتی یە جا من نیشتیم ژنی هات شکات کوڕێ کرد، وت بەڵکە باید وەل کوڕەم قسە بکەید، دنی بکەید، یعنی لەوا کەی ئەزیەتم کەی، کە تا ئەی جۆرە شخصیەک بوو، یعنی ناودار و محترم و قدیم، یعنی باوگ و باپیری گشتی لە کووت بین. وتویە پیا، وتویە من جابرم، جابر غڵامم، من ملا جابرم و معروفی من. وتی نەپی من زانیم، تو ملا جابری دو ناسیمندن، بس سفرت کەیمن. و فەقیرە هەنیش بی. یعنی تقریبا یەیلا شەلەل بی، یعنی دەسێک و پایگی شەلەل بی، لکن پیاوی بی فرە فرە محترم بی. کورد بی و کورد دوسیش بی و شخصیە بی. یعنی هەر کە کارێکی بکەفتاگەر، ئەی کەسێک چین بەس بوتانە ئەو، کارەگە دی حل بی. مهم یعنی ئیمە لە ناودارە داشتیمنە و مشارکاتە داشتیمنە و ئەنە کردیمنە. فە ئەی وڵاتە ئیمە نەیمنە، ئیمە غەریبەتی نەیمنە. دوێمە لە ناحیە دینیشەو، یعنی بابێن بە ناحیە دینی، تا گشت شارێکمان هەن حالەتێ. هەر ئیمامزادێک هاتێ، مەرقەدێک هاتێ، مەقامێک هاتێ. یعنی سەی بە لە خانەقین چەند مەقام دیریمن. خدر زنە دیریمن، ئیمام عەباس دیریمن، ئیمام مەحمەی دیریمن، باوە مەحمید دیریمن، یانە گشتێ، چی دەڕا شارەیلێ ترە، دیریمن، باو گرزێل دیریمن، یعنی لە بەدرەیش هەم شوون هەسە، لە گشتی، یعنی لە شارەیلە ئێران خاص عەلیە و داخریش تا لە فکرم نەچوو، وتم مەقام بابە تاهر هەمەدانی ها لە منەلی. من نیەزانم ئەو بابە تاهرەسە تا بابە تاهری ترە. نە، من زانم بابە تاهر عریان، ئەو بابە تاهر هەمەدانی، یەکم شاعر کوردیسا لە یان وەختی باس تاریخ کورد بکەیمن و شعر و ئەدەبیات کورد، یەکم شاعر بابە تاهر هەمەدانی بی و لەهجەی لۆڕی شعر نویسا و هن کرد. یعنی ئەکید وەرجە ئەویش بویە، بەس ئەوەگ وە نویسیاگ مەنەسێ جێ وەڕامان شعرەگان بابە تاهر هەمەدانی ڕباعیاتە، چوار خشتەکیە، هن بابە تاهر هەمەدانی. من زانم ئەکید یە بابە تاهری ترە، چوی باوە گرزێل یا باوە مەحمید، یان یە باوە تاهری ترە، ئەو باوە تاهر عریانە نییە، ها لە هەمەدان لەورە دەفن بویە. فە مەزارات دیریمن و مناسباتمانیش گشتی، ئەگەر نەوروزە ئێمە گشتی کورد عراق و عالم گشتی وە پێ ئەنکەن، یعنی احتفال کریەگ و سینی کەن و مردمیش و زیاتر ئەوسا مردم بەغدا وەختێ هن بیاتا نەوروز بیاتا چکنە ڕا نەجەف. یعنی مەراسیم دینیمان لە محەڕەم، گشت منطقەیەک دەسە سینەزەنیش داشتن. لە خانەقین ئەو زەمانە مناڵ بیمن ئیمە گشتی، لە بانمیر، نە بانمیل ها فکرم، کوخا نامدار لە ماڵەگەی ئەو دائما تعزیە بی و مردم داخل دەرچێن لە مناطقە هەر کە لە شوون خۆیان دەسە دەسە دەرچێن چنگنە ڕا حسینیە، لەورە گشتی یەکەو گرتن. ئیسا وچانیگەو خوێمن و تا یەک کەمێک انشاءالله هەم تێمە خزمەتدان. دوبارە هاتمە خزمەتدان، انشاءالله گشت وەختدان وە خێر. چشتێ تر، یعنی ئێمە لە فکرمان نەچوو، مجتمعمان، مجتمع خۆمان، یعنی مجتمع فەیلی و مجتمع کورد خۆمان، کورد خانەقین، کورد منەلی، کورد زرباطیە. ئەنەن، یعنی مردم مسالمن، ئاشتیخوازن، یعنی هن نێرن، یعنی حقد، مەشاکل، لێوان نێرن. یعنی مە تەماشا بۆ لە شارێک چو خانەقین، چو بەدرە، چو یا زرباطیە، چو ئەی شوونە قزرەواتە، یا گەر شارەبانە. یا فەرق نێریمە بێن ئەوقەرە بێن سنی و شیعە. یعنی خوێ هەسە فەرقە، هەر کە نماز کە وە کێف خوێ، وە شکل خوێ. بەس لە دەشتە گشتی برادەرن. و ژن و ژنخوازا بێنمان، ئیمە یعنی هیچ ئەو یەک دەفە نەشنەفتم یەک شەڕی بوو بێن سنی و شیعە لە خانەقین، یا لە منەلی. منەلیش سنی فرەسە. خانەقین سنی درن، شیعە درن، ئەوانیش درن، یا درن. گشتی برا بینە. ئەگەر باجرانە، ئەگەر هەر عەشیرە ترە، زەهاویە، ئەگەر هەرچی هەست، گشتی چوو برا بینە. و بیجگ لە یەیشە ئیمە یعنی شارێل خۆمان، یەهودیەتی بویە، مەسیحیەتی بویە، عەرەب بوینە، تورکمان بوینە، گشتی چوو برا بوینە. یعنی هەن نەوینە بویشێ وەڵا یە لێواسە یا یە وەی شکلە. و دواخر ئیمە یعنی دینەگان تریش وەلمان بینە، یعنی یەهودی، مەسیحی، سوبی، یانە هە بینە لە شارەلمانە گشتی بینە. و دواخر ئیمە دیریمن وەلمان عەشایرمان، براگانمان، برا کاکەیەگان، یانە هەم برامانن، یانە هەم ئەرمانن. بالعکس یەک دوسایەتیگ ها بێنمان، یعنی فرە، یعنی هیچ جیاوازیگ نیە، کەس نیە یە کاکەیە، یە شیعەسە، یە سنیە، یانە گشت هانە یەکەو گشتی. خاصەن ئێ چەند لە ئێ تاریخە وە یەکەو گشتی ژیانە. و تا حەدی گشتی ژن و ژنخوازیش بیە بێنیان، یعنی سێ مە خانەقین اعتیادیە. و چشتێکیش هەسە لە لامان ئیمە، مەتەن حتا قەورسانەگانمان، قەورسانمان ئیمە ئیسە تماشا کەید لە جوچ و باوە مەحمید مە دیم کاکەی دەفنە، شیعە دەفنە، سنی دەفنە، چاپێ گشتیانە لە خدر زنە، سنیە، شیعەسە، عەرەبە، ئەنە گشت دەفن کریازە خوداس. یعنی مردمیگیمن هەنمان دڵمان پاکە، یعنی هەنیمن، وەل مردم گشتی حقد نەیریمن. وەڵا یعنی خاصی مە زانیمن عەرەبەگان وەخت خۆی لە خانەقین بین، لە وەختی تەعریبەگە یعنی کوردان نەتوێنس وەلیان قسە بکەن، سەراحە قسە بکەیمن. لاکن انتقام لەلیان کردن، گرتن یە روژ یەکێ لیان سەر بوڕن یا بکوشن یان بکەن؟ نە وەڵا. ئیمە یعنی یارو حزبەگە یاروشن براگان یعنی مناڵێل شەکرێ کردن. و دواخ وەختی دەرچن وتن، زانستیمن کییە. لە مەحکەمە دەرچن، ئەنە ناوەگەی زانستن، وتن کییە. فە یا ئیمە هەم وتیم یابە بیلە لا خودا، چە پێ بکەیمن؟ یعنی رژیم لە ناو چگ، باوەڕ بکە ئەگەر جەماعەت تر بیاتە کوشتنەی، یعنی مە کوڕانمان گشتی ڕەسینە ئعدام. ئیمە شوزانیمن یا مەحکەمەت سەورەسە، کی چوەتێ کی وشی وە سڵامەت دەرچوو؟ فە وەرژێ وەل یەیشا هەم وتیم یابە بیلە لا خودا، هەم کوردە و هەم هنە و یعنی واز لەلیان بارن. وە توێنس حتی شکاتیان بکەن، یعنی سێ براگەم توێنس، ئەو براگانم، ئەوانە خوەیان 11 نەفەرەگە توێنس شکاتی بکەن، بیشن یا هات لێوا پشتمان شکان، ڕەسانەمان ئعدام. ئەو کوڕە خۆی روش 4 ساڵ سجن کیشا، بەس چە بی 2 ساڵ لێ خەڵاس کرد. سەدام هاتە حوکم، ئەن بی عەفو دەرکرد، دەرچگ. لاکن وەختێ دەرچێ فەقیرە بردنەی جەیش، بردنەی جەیش ڕاسەن لە ساڵ 80 حەرب ئێران بوی، چی 8 ساڵ ئێران وە ئەسیر بوی. یعنی بەختی لێوا بوی. فالمهم یعنی مە باسە یعنی کەمێن، مە ملەتەکەمان ملەت مسالمێگن، فەقیرن، کارکەرن، زیرەکن. گشت ئموری یعنی تەماشای زوان زوو کارە بوون، کار زوو کارە بوون. یعنی لێوایمنە ئیمە، نە هە ئەو مەتەن بیشم فەیلی، ئەو کورد خۆمان یەک هایمنە عێراق، حتا ئەو کوردەیل خۆمانە هانە ئەو دیم حدود، یعنی لە لا ئەو دیم زاگرۆسەوە، ئەوانیش هەم قەڵخانی درن، سنجاوی درن، هەم کاکەیی درن. یعنی ئیمە یعنی فرە الحمدلله یانێ ملەتەمان، من جەماعەمان گشتی ئاشتیخوازن و گشتی دووس یەکترەکی درن و هەن درن. و ئیسەش دی گشتی ژن و ژنخواز بی بێنمان، بێن سنی و شیعە و عەرەب و کورد و تورکمان. ئیسە فرە هەسە لە خانەقین ژنێ تورکمانە، هەسە خۆی شیعەسە ژنێ سنیە، یا خۆی سنیە ژنێ شیعەسە. یانێ بیمە یەکێ، برایمن گشتی، یانێ چشت خلافەی لە جیاوازیە مشکلێک نەوێ ڕامان. گشتی الحمدلله عیشەت کردن و گشتی خاص بی. دوایە انشاءالله قەضایا اجتماعیە و سویر و شیوەن، وەختی وتم باس کردیمن، وتیمن لە دەشت ئاوای و هەن بی، لێریشا لە بەغدا ئەگەر سویرێ چشتێ کریا بەس نان و هن لە مەطعم بی، یان ماڵەکانیان جی لەتی نەبی، یا مردم گشتی جەمەوە بین، پیاگان گشتی بردنە مەطعم و لە مەطعم تاجران ئەوسا معروف بی، گشتی سویر و هن لەورە بی. یعنی یا حیات اجتماعی ئیمەسە، یا تقریبا لێ چەند حەڵقە گشتی یعنی باس کردیمن، حتا سکنایان چوو وە یەکەوە بوون، چوو هاتنە ڕا بەغدا کار کردن، خلال ئێ چەند حەلقە چگ. ئیسا تیەیمنە ڕا گەورەترین مشکلە تویش کورد هات لە عێراق، تویش کورد وە گشتی و فەیلیش وە تایبەت. یانێ کوردەگە ئیمە زانیمن سەدام نظامێکی بی، نظام شۆفینی بی، عنصری بی، یانێ ناشت، یان ئینسانیە لەتی نەوی. ڕاش ملەتەگە خۆیان بی، حتا خۆیان «أمة عربية واحدة ذات رسالة خالدة، وحدة حرية اشتراكية». یابە بەو بووە بەعثی، خاس مە کوردم، چی بوومە بەعثی؟ ئاخە تو ئیشی «أمة عربية واحدة». ناوم هاوردیدە؟ من چە کارم لە ناوە؟ فالمهم نظامەگە نظام پیسیگ بی، تویش عراق هاورد. ئەوە لە کوردستان شەڕەگە گشتی گەورا بی، ئیجار هات لە شارەگان حدود، گشتی چە خانەقینە، مەنەلیە، زرباتیەسە، بەدرەسە، حتی شێخ سەعد و ئەو ناوە. ئێ مەناتقە گشتی تەهجیریان کرد. چە تعریب بی، کردیانە عەرەب. مەنەلی، خانەقین و یانە گشتی بی عەرەب، قزڕەوات. مەردما گشتی سەر هەڵگرتن هاتنە ڕێو و دیاخریش وتم مشکلە دو چشت، یەکی تعریب، دیاخری یەکی تەهجیر. یعنی هە خوەی تعریبەگەیش تەهجیر بی، یان تەهجیر دو شکل. تەهجیر داخلی بی لە ناو عراق، تەهجیریش بی خارجی. تەهجیر ناو عراق ئەوە بی وتیمن باس کردیم، بەڕا ڕۆمادی و ناصریە و ڕا شونەلە کلیان کردن. لکن تەهجیر خارجیەگە ئەوە بی سەدام لە 4/4 ساڵ 80 کردێ، ئەوە بی هەرچی کورد بی لە بەغدا و ناو فەیلی گشتیان ڕەوانە کردە ڕا ئیران. و یعنی بزان حکومەت وە حیلە کارەگە کرد. دو حیلە گەورا کردن. یەکێ هاتن وتن کی توای شاجنسیە دەربکێ؟ ما دیریمن حتی لیان بیان باوگ و باپیریان گشتی لە عراق بی، شاجنسیە نیاشتن. یا قرار دەرکردن لە وزارەت داخلیە و لە حکومەت، هەر کە توای شاجنسیە دەربکێ، بایک ان بکێ، داوا بکێ، طلب بکێ، ان بکێ، تاگەر شاجنسیە بیمنە پی. یانیش مەردمە چگن، وتن تا دی ئێمێش ڕە خۆمان شای جنسیە دەنە بیمان. یا چە کردن لە دایرەی جنسیە استمارەیە کردوین، گشت چشتیەتی نیسیاگ. ناود و باپیرد و ماڵد ها کوورە، شوونەگەد و جان گشت کارت چەسە و شوون کارد و، یعنی، گشت چشتێکە علاقە وە درێ وە ئەو ئینسانە گشتی بردن. یا ئەوەڵ کار کردن. بیا بەنگ معلومات شنە لە لایان، بیا چشتێک گشتێ زانسن. زانن مە چام چە نیەم، چە کارم، ماڵم ها لە کوورە، یە گشتێ ڕا خوەیان، وە ئێ حیلە، ئێ معلوماتە هاتە دەسیان. دوم چشت، هاتن تاجرێلەگە جەمەو کردن. تاجرە کوردێلە جەمەو کردن. جەمیانەو کردن لە غرفە تجارەت بەغداد. و چوو جەمیان کردن، وتن بان بنیشیمن تا هەن بکەیمن، مناقشە بکەیم، بزانم اقتصادێ وڵاتە، چوو تجارەگە هەن بکەیمن، زیای بکەیمن، هەویەگانان ئاڵشت بکەیمن، کارەگان هەن بکەیمن، یعنی کار تجاریە. دعوەیان کرد، یانیش دی جای کوردەیل بەغدا، یعنی ئەو شخصیات تاجرمان فرە بی، گشتی بردن یان وە خصوصیان. یعنی وتون ئیوە توان بان هەندان بکەیمن، هەویەگانان ئاڵشت بکەیمن، کوردەگان. جەمیان کردن لە غرفە تجارە لە شارع نەهر. و دواخر تەمەزە هەر ڕایان حاضر کەن، پاسات حاضر کەن. و دەرەگان بەسێن، گرنیان گشت یەکە یەکە خەنیانە ناو سیارەگان و بردنیان ئەڕا حدود، لەورە وڵیان کردن، وتن بچن. یانە گشتی لە ماڵ دەرچنە کەس نیەزانگە پیان، یعنی یان حتی ناحیە ئینسانیەتی نیە. یە چشت ئینسانی نیە، بێت بشت ئێ شخصە لە ماڵ دەرچیە، کەس و کاری فکری کان، چشتی کان. یا لە ڕێ پیلەگان، هەرچی پیلە گیرفانیان بی دزیا. سەعاتە پێیان بی دزیا. قەڵەم خاسە پێیان بی دزیا. گشتی لیان بردن. بردن لیان ئەوراق، هەویە، چشتی جنسیە، چە داشتن، گشتی لیان بردن و دڵەکیان دان، کلیان کردنە ڕا ئیران. و لە لیان بی هاوردیانەوە، غەڵەت کردوین. یعنی بی یەکم من ناسم، هوزن دواخر ژنێگە لیان خوازی سەدام حسێن. ئەوانە وتویان وە غەڵەتیان هەنیان کریا بارنیانەوە. هات هاوردنیانەوە قسمێک، ئەوە قسمی منن، قسمی لەورەو چینە ڕا سووریە، قسمی لە ئێران، فە یانە وەی دو حیلە کوردەگان هەن کردن و دواخر ڕوژی نان ماڵەگانیان بڵێن، شوونیان بڵێن، کارەباریان بڵێن، ڕەسەن یەکسەر چینە گرتنیان گشتی و وە یەک وەضع ناخوەشیک دڵێ ئەنیان کردن ئەڕا ئێران. و ئەنەیش، یعنی، وەیە شکل نەو، یعنی، بیشین بەدەن یەک قەرارێ دەربچوو بی، یعنی، مەفروض حکومەت وەختی کارێ کێ، ئەوەڵەن قانونی دەرچوو، قەرارێ دەرچوو، وەی شکلە، یا ئێ شەخصە خۆی لەواسە تەنێ بکریە، ماڵەگەی بیلن، بۆیگێ، یا چشتی. ئەوەڵ وەجبە یاروە لە ئەوەڵەو بردنیان، یانە خاستر بین کەمێ. دە رەسین پیل و چشتیان جەمەو کردن، کوڕانیان وەلا بردن، هەر کە کوڕ خوەی وەلا برد و چگ. دیاخر سەدام هەنی قەرارێ دەرکردن، وتن یا کوڕێلەگە نیەو بۆنیان وەلا، کوڕانیان حجز کریان. فە یە، یعنی، سەر لە وڵات شیوانن و ئێ کوردیشە لە ناوە بیا ضحیە، ماڵی لە دەست چگ، کوڕی لە دەست چگ. ئەوانەگە چینە ڕا ئەورە، یانە هەم مشکلێگە، یعنی خاص. یە ئەڕا ئێ کارە کرد؟ یعنی ئێسە یەکێ بشێ یە سەدام ڕا ئێ کارە کرد؟ سەدام ئێ کارە کرد، یعنی خوێ ئەسڵەن خوێ فکر شۆفینی و عنصری داشت. دوێمەن حقدێ لە بان کوردەگان بی، لە 63 ضد بعثیەل وسیان. یە هە لە فکری بی. و چشتی تریش هەم وە فکری بی، هەم روژی وەختێ بەیان 11ی ئادار کریا لە ساڵ 70. کورد، یعنی، کوردێل دەرچگن لە بەغدا، تە تەسەور، هەر کە تەماشا بکرد، ئەوە دی ئایم نییە لە بەغدا، نهائیەن. گشتی هەر یانەنە. ئێقرە فرە بین. گشتی دەرچگن و خوەشیون، و تەماشا کرد یانە فرەن. داخر خوەی قەرارەگەی حوکم ذاتی خوەی وت، وت مە لە هەر منطقەیەک کوردی زیایە حوکم ذاتی دەمە پێ. لێوا بیان وتیان، لە لای خوەی نا فکر، وت جوز روژمان لە بەغدا حوکم ذاتی بتوان. فە یە لە ترسە، وت یان فرەو بی و لە عێراق کورد فرەسە و لە تەسفیراتە بی خو لە بەغدا نە، لە خانەقین بی، لە مەنەلی بی، لە هەن بی، یعنی مە قومێل خۆمان، دوێتی قومانە لە خانەقین، وەل شوێگەی سەفرێ کردن. یعنی بیانە لافاوی، هەر کە کەفتە وەرێ ڕا خۆی بردنیان و چگن. ئەیە، یعنی، ئێ کارە، ئینشاءالله، لە حەلەقەی تر باسەکەیمن، باس وەضع ئێ تەسفیراتە و چوو بی و چە وە سەریان هات و هەن گشتی. تا حەلەقەی تر، ئینشاءالله، بنیشنە خێر و خودا وەلدان.